Once again, welcome back to our YouTube channel. Today, the video is about my journey. ये लगा के जाने से पुलिस किसे पकड़ेगा यार? हेलमेट है ना, हेलमेट। धमाधम दबा के खाएगा। Vitamin, vitamin, A to Z vitamin. Acha rinyo ma gya? Apa lagau. नहीं, 95 देगा, 95। 5 रुपए का कुछ दे दो। 5 रुपए का तो काट के दे दो। 5 रुपए आप हमको सेव कर दो, ठीक है? ठीक है, ठीक है। है, तो हम भी Standard bata la la saki. Ngai na kop dong ka bi ma. কৰাৰ পিছতে, হিচাপ কৰাৰ পিছতে পইচা নাদিব নেকি? আমি পইচা দিব লাগিবতো। मैं क्या भाई, कुछ ना कुछ तो देख लिया भाई। Oh no. Ruibi lang ma zai na sam tamai ne. Lei me leu sia me rang me rang sia me pui me pri me choki na me choki dui ko me. Namai anui apo Nagaland me se pui kam ge wa lu ze. Leilang pui kine. Leilang to rape kuda. Oh! Tamaki. Ai na ni. Tei ne le sudu. Te wa rang ga te te lei. Na te chu da. Ba. Rim rang to te chang de lo me chima. मेरा सिखाने लगता क्या? खुद पता चल के करना है ना। हाँ, ऐसे करना है तो इसको जलाना है। Kaha kuda. देखो, अगर ये Te kaha ka dan rin sei do, rin sei. जलाना है। Riru la la. Rihe, rihe. Ba. Mi he to kuna ba da. Pa, munga judo. Wow. Mutu ti mara, mi kami ke. Mi kari lo ke. Come on. Mi tu ni mara. Mutu ti mara. Te na tu ti de, mu ki de. Pak ba mara. हम लोग ये स्वांग टाउन आया है, देखिए, सीनरी बहुत बहुत अच्छा लगा है, आप लोग को दिखाएगा। और ये मेरा ड्राइवर और हम भी यार हैंडसम बन गया अभी। और अदस! BMW, BMW, Nagaland. BMW. Makasi kuma ya, makasi kuma. Gina beli gina sa ka Bam ze halu road sida ka lu ze ai zen Suang mu da, Suang town bo go halu zam da. Ai the print right. Yes, I forgot to mention the purpose of coming to this area. See, we are coming here for the purpose of screening the film. That is Zeme first ever features film. We are coming here for that purpose only, but the road condition, comparing to our area, it's really difficult for us to come across still. वो जगह भी ठीक नहीं है, काला काला हो रहा है बंगाली का जैसे। Oh, sorry, not Bengali, Negro, Negro. Na puai na, ka ko la na hap sang de. Na puai ma ka chim de na hama ko de na nga. Na pi ka na da pe de. Dam chi mala chu da pe lei. Hap ne chai phui ki ko te ko sai de. Pie nang ne kam da ko danger du no up the top. Ya, what a danger, man. साला, अगर मैं बचा है तो हंस रहा। मेरा फौ गाड़ी से दाप कर दिया। Village called Lelong. ये अच्छा से व्यू पॉइंट अच्छा तरह देखिए। This is church and then here is upside. अरे, wow, what a beautiful नज़ारा यार। This is the village, the jhum cultivation of Lelong village. अरे भाई, ये क्या है भाई? ये ट्रेन, ट्रेन। Forest को तो पूरा खराब कर दिया है। ओ, लेलोंग village park area है, और ड्राइवर ठीक से गाड़ी चलाना है। हाँ। क्या गाना मैंने गा दिया भाई? अरे भाई, अभी ये हम लोग विलेज एरिया पर आप जरूर विजिट करेंगे, करिए और इसका मजा ले लीजिएगा। अरे, what a beautiful हवा है, what a beautiful windy, the weather is so cool and sexy, what a romantic weather, yeah. Driver is driving too slow or too speed. ये winter और spring season के बीच में क्या ये सब, अरे यार, गंदा गंदा सा जगह, डब्बा डब्बा से जगह क्यों इसे बना के रखा है भगवान जी? ये सब हटाना जरूरी है भाई। देखिए, ये सबको किसे गाड़ी पार कर पाएगा? अरे भाई, भगवान, गाड़ी को दया कीजिएगा या। Kane ai de pok ting lei maka, pui ki sia ze bam ze pok ting dai gum ta gum ning a lo se re, chang ai pom pui ze. Chau gum gum te lei me. Hera poi ne da gum pui te lei me ya ku lei. Bie lu ne ya se. La luang ai de, la luang ba nai zau na ka kem pui ki sia be kat da. Chuna kara ting na se ze pok ting dai gum gum me. सोच के बहुत upset हो रहा है, दिमाग काम नहीं कर रहा है। ये सीजन नहीं है, ड्राइवर भी देखिए, ड्राइवर भी आस्ते आस्ते धीरे धीरे आ रहा है। मुझे टच नहीं कीजिएगा, हाँ। Oh, finally reached Nzauna village. Guys, this is one of the most beautiful place. Laptop siata, laptop siata. Laptop siata, laptop siata, balga. Ayo. Ui, sham, chalai ma. Oh. Namai ya ne, Nzauna ge chinglang pau su ngau lu ze kirang ngau lu be ze, hera hing nam de lei. Suna atai ge sap bam be peu ze, Nzauna ge chinglang be pau da. So, pa ne anui su kuluan li ngua tiki ruai be lei, ngua tiki ruai be ge, pau na ram me helem ram chu lei, mi nau te ra lo do bui guai. Aya, peu le. Peu he, mi ne ka tiki ro ge, i ne ngau dau ze pau, pui zu aning lei di zai na, anau hang ge, nang lampi ge ne ting sap kai de noi. Oh, no problem. Okay, English lei chi, ngau me kona sa ro pau chi de. Mpe ze se. Good. Oi, ya, pui kita pa se po. Right side. Right side. Okay. Okay, okay. Comedy du comedian ko pa ze. Ai, anui gum ko da. Mi chai si lo na mi pom ne. Ina pom za chuma pom ne chai si ko. So, this is the village area. Hi, hi. How beauty it is. Ui, ha, be ja ki ja. Ha, be mo. Tingi brama ma gua. Ui, kang ni, bang kang ja. Ong ro ga nang chu gum za ngua i kau, kaloi chi kau ngua ngua doi me mi sui sang da. Ye. Haro ta kau leader ang ka kong sing sing ta me. Indira Gandhi chu da doi le ma. Oh, Indira Gandhi pui jo Guwahati ge ne. Oh. Dau. Le gum se, le, le sam si bam re mi sporting a. Eh, sporting, eh, ko le wala. Spy di ko dang. Tena me bam hiam. Rajiv. Sonia se, Sonia Gandhi du ma. Sonia Gandhi a nai le bam bei wai. Nang a doi be ram chu rang go. Eh, Rajiv Gandhi. Wow, राजीव गांधी को भी मिल चुका है, सोनिया गांधी को, इंदिरा गांधी को भी मिल चुका है। Wow, what a great uncle, yeah. Hello, friend. We three of us will be going to Magolong. So this is the main entrance gate of Nzauna, re? क्या हो गया भाई उसको? ऐसा तरह। You fell. I die and you no die. I is falling down, also you is not falling down, na? So we are on the way to Magolong. Yes, this is my first time to visit Magolong. Okay. Finally reach the boundary. Ai, the boundary go, huh? Yes, this river is the boundary between Manipur and Nagaland. So right now we came across boundary. So we are here in the Kadai of Manipur. So this is, it looks so awesome and fantastic. हम लोग पैदल से गाड़ी का जैसे अभी आ रहे हैं, सेक्सी की तरह। हाँ, इतना मेहनत करा है, देखिए। मेहनत करा देखा जाए, लेकिन यार, तू किस लिए हम लोग का प्रोजेक्टर गिरा दिया। हम लोग, see, right now we are on the way for the purpose of the screening of the film. Oh, ha Zeme ko film screen te zikna ni pui kin da kime za ta za. Anu ze man ne sacrifice te la le po pe ze kane ge projector form po kai ni be zikna. Support te la le me si mam si are wi le. Oi. Oi, le le na form po kai ma ra ko sui. So, ya, ya, ba ma na yar. नज़ारा देखिए। Scenery बहुत अच्छा लग रहा है, नज़ारा तो बहुत अच्छा लग रहा है। अरे यार, what a fantastic. Pidu siapa de ko kane project ta nang tan hoi. Hey, hey. Hey, hey, hey. Tumai tangkam. See, after crossing the village called Lalong, yeah, the road condition, it's kill me. I don't wanna walk anymore. Though we have a vehicle, though we have our bike. Hi yaar, what a lovely gate made by me, not by them, okay? Hello, Nagaland government, if you want your people to give vote for you, please make this road very soon. यार, अगर आप वोट चाहिए, पब्लिक का से वोट चाहिए तो आप JCB रास्ता बनाने, नागालैंड का गवर्नमेंट क्या कर दिया, कहाँ पे है आप लोग? Team, you are not with us. Sala. Finally reach boundary between Nagaland and Assam. So we almost reach here. It's here. Hey, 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 ya ning dau la lei. Pam bui de Assam me Nagaland sau. Hey, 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 Assam rin dau si. Hey, hey, lo lo da goi ge da gum lau. Hey, pe sha ta ya. Ang ra ba ge to भाई रास्ता इतना अच्छा, वाह। Wow. ये असम है, ना मणिपुर ना नागालैंड यार। असम का जैसे असम का तरह लग रहा है। रास्ता तो पूरा धन्यवाद भाई। देखिए, रास्ता बहुत, oi. Amang mei de se mei chita da si. Amang gum de. Confirm master black belt kam ko ne papui da. Good. Mata position tu le, mata position. Rei, pi mi pie. Good, rei. Pe pi na lo to kam kai noi. Rei, ga ga lo nai go.